Aboliasio ŋun nuda apotu itegearos erasi 12 olap kalo kesepote aitakin kana esabiti. Uganda! Yo, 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 yo! Yo, yo, yo! Wewuga naawe va mu muzannyo. Akwapin kwape nat Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, nesi ejaasi itolosete idwe aboliasio nu egitigita. Aboliasio ŋun nuda imuriaritos ace kotoma kec, aidu, netball, handball, hockey, soccer, volleyball, rugby seven-a-side, tennis, badminton, keda adiŋirir, nesi isipejiot akwap nako Rwanda itolosete ko Huye International Stadium. Teso nesi da ijukarit isemeroi iuni luda imuriarto Amus College, Ŋora High School, keda Bukedea Comprehensive ajaikin aboliasio ŋun. Aboliasio nu akaisare nesi isipejot atukot nada iŋarenikit aboliasio nu isemer luka senior ko Kide naka Africa. Etelekarak kotoma aboliasio kaŋun kesepote aitelekar ainanakineta nu egitigita. Isemeroi luko Teso luda imuriarto Amus College, Bukedea Comprehensive, keda Ŋora High School, kesi adoloto adoketa nu egitigita kotoma aboliasio kaŋun. Gabriel Esiku kanuka TV East.